ᱪᱟᱨᱴᱤ, ᱯᱟᱸᱪᱴᱤ, ᱵᱟᱥ, ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱠᱚᱢ᱾ ᱟᱲᱟᱜ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱠᱚᱢ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱠᱚ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱠᱚᱢ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱫ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱴᱩ ᱢᱟᱭ ᱱᱤᱭᱩ ᱵᱞᱚᱜ ᱡᱚᱴᱟ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱞᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱦᱚᱞᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱥᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱜᱚᱡ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱟᱥᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱰᱟᱠᱨᱟ ᱧᱚᱜ ᱞᱟᱜᱼᱟ ᱠᱚ, ᱟᱫᱚ ᱵᱷᱟᱜᱚ ᱟᱛᱮᱫ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱧ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱞᱤᱧ ᱵᱚᱞᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱟᱹᱭ ᱥᱤᱠᱟᱨᱤ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱫᱚᱱᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱯᱟᱭᱨᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱨ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱮᱢᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ, ᱫᱮᱞᱟ, ᱤᱫᱷᱟᱨ ᱡᱟᱢ ᱢᱟᱨ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱰᱮ, ᱱᱚᱰᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱟᱝ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱟᱥᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱷᱟᱞᱛᱩ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱪᱟᱨᱴᱤ, ᱯᱟᱸᱪᱴᱤ, ᱵᱟᱥ, ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱠᱚᱢ᱾ ᱟᱲᱟᱜ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱠᱚᱢ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱠᱚ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱠᱚᱢ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱫ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱨᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱚᱢ ᱩᱱᱠᱩ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱵᱟᱭ ᱤᱭᱟᱹ ᱢᱟ᱾ ᱮᱠ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ, ᱯᱟᱸᱪᱴᱤ᱾ ᱢᱟ, ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱫᱟ ᱯᱮ? ᱥᱤᱠᱟᱹᱨᱤ, ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱥᱤᱠᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱰᱮᱢ ᱢᱟᱦᱟᱫᱮᱵ, ᱜᱟᱰᱟ ᱢᱟᱦᱟᱫᱮᱵ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨᱮ, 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 ᱟᱨᱮ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱷᱤᱴᱟᱢᱤᱱ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱩᱨᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱩᱰᱩᱠ ᱞᱮᱢᱮ, ᱦᱟᱯᱮ ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱛᱟᱠᱚ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱞᱟᱹᱴᱩ᱾ ᱟᱢ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱢ, ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱢ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱫᱟᱹᱲᱟᱭ᱾ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱤᱭᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱤ, ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱢ, ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱢ ᱢᱟᱲᱟᱝ᱾ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱠᱚ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱨᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱤᱭᱟᱹ ᱢᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱞᱤᱧ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱮᱢᱟ ᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱠᱤᱞᱳᱢ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱟᱹᱵᱩ? 25 ᱠᱤᱞᱳ᱾ 25 ᱠᱤᱞᱳ ᱰᱷᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱠᱩ᱾ ᱴᱷᱚᱱ ᱴᱷᱚᱱ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱹᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱᱮ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱟᱹᱭ ᱠᱚᱲᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱨᱮ ᱢᱟᱦᱟᱫᱮᱵ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱮ ᱛᱟᱹᱵᱲᱟᱹ᱾ ᱩᱱᱤ ᱤᱭᱟᱹ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱢᱮ, ᱩᱱᱤ ᱪᱟᱰᱨᱟ ᱵᱟᱥᱟ᱾ ᱪᱟᱰᱨᱟ ᱵᱟᱥᱟ᱾ ᱪᱮᱛᱮ ᱨᱮ᱾ ᱤᱭᱟᱹ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱢᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜ ᱢᱮᱭᱟ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱠᱚ᱾ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱥ ᱠᱚ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱛᱟᱞᱟ ᱰᱮᱢ ᱢᱟᱦᱟᱫᱮᱵ᱾ ᱰᱮᱢ ᱢᱟᱦᱟᱫᱮᱵ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱰᱮᱢ ᱢᱟᱦᱟᱫᱮᱵ᱾ ᱰᱮᱢ ᱢᱟᱦᱟᱫᱮᱵ᱾ ᱮ ᱨᱟᱡᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱟᱰᱨᱟ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱟᱞᱟᱢ ᱪᱟᱯᱟᱫᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱮ ᱨᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱜᱚᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱜᱚᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱚᱲᱟ᱾ ᱮ ᱪᱟᱰᱨᱩ, ᱠᱤᱛᱱᱟ ᱵᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ 1 ᱠᱤᱞᱳ ᱟᱫᱷᱟ ᱜᱟᱱ᱾ 1 ᱠᱤᱞᱳ ᱟᱫᱷᱟᱭ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱞᱟᱢ, ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱜᱤᱰᱤ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟᱭ, ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱟᱥᱮ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟᱭ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱦᱟᱹᱱᱠᱩᱭ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱫᱷᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ? ᱪᱟᱰᱨᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱚ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱜᱮᱭᱟ ᱚᱱᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱫᱚᱱ ᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱠᱚᱜᱮᱢ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱠᱚ᱾ ᱡᱟᱞᱟᱢ ᱛᱮ ᱤᱱᱠᱟᱹᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱱᱠᱟᱹᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱪᱟᱰᱨᱩ ᱥᱚᱨᱫᱟᱨ ᱛᱮᱧᱟᱝ᱾ ᱛᱚᱜ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱜᱷᱟᱲᱜᱷᱩᱲ ᱨᱮᱱ ᱦᱟᱹᱠᱩᱭᱟᱢ ᱜᱷᱩᱯᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱵᱟᱥ, ᱮᱠ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ, ᱮᱠ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱟᱠᱟᱢ ᱫᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱨᱩ ᱮᱠ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱦᱟᱹᱱᱠᱩ᱾ ᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮᱜᱤᱧ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜ, ᱫᱟᱜ ᱛᱮ ᱚᱫᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱯᱮ, ᱫᱩᱨ ᱫᱩᱨ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱧᱚᱜ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟᱭ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ, 2 ᱠᱤᱞᱳ ᱜᱟᱱ᱾ ᱡᱟᱦᱩ, ᱢᱤᱦᱤ ᱡᱟᱞᱟᱢ ᱠᱚᱲᱟ, ᱴᱚᱜ ᱴᱚᱜ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ, ᱟᱨ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨᱥᱳᱨ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱪᱟᱯ᱾ ᱢᱟᱥᱮ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱞᱮ ᱢᱟᱞᱮ ᱵᱷᱟᱜᱟᱣ ᱜᱚᱫ ᱮᱱ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮᱢᱟ, ᱯᱟᱭᱨᱟ ᱵᱷᱟᱜᱟᱣ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱢ ᱥᱟᱥᱚᱱ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱡᱟᱦᱩ, ᱯᱩᱴᱷᱤ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱩᱴᱷᱤ ᱯᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱪᱮ ᱦᱟᱹᱱᱠᱩ? ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱩᱨᱩ ᱦᱚ᱾ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱩᱨᱩ ᱦᱚ ᱜᱮ᱾ ᱦᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱞᱟᱲᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱲ᱾ ᱵᱟᱡᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱵᱟᱡᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱰᱟᱭ ᱚᱰᱚᱠ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱫᱟᱹᱲ ᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱤᱫᱤ ᱠᱚᱢ ᱥᱮ, ᱤᱧ ᱦᱟᱯᱮ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭ᱾ ᱟᱢ ᱠᱚ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱟᱥᱱᱟ ᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮ 60ᱴᱤ ᱡᱟᱞᱟᱢ, ᱟᱨ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱢᱩᱰᱩ ᱵᱷᱩᱛ ᱞᱮᱠᱟᱞᱮ ᱚᱰᱚᱠ ᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮᱠᱚ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱪᱟᱦᱟᱯ ᱪᱷᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱜᱚᱴᱟ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱭᱨᱟ ᱵᱷᱟᱜᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱮᱢ ᱥᱟᱢᱜᱮ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱳᱭᱟ, ᱚᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱟᱝ᱾ ᱚᱨ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱧᱮᱞᱮ ᱟᱯᱮ ᱪᱮ, ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱡᱟᱞᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱩᱞ ᱡᱟᱞᱟᱢ᱾ ᱱᱟᱰᱮ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱡᱟᱞᱟᱢ, ᱱᱟᱠᱩ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱟᱯᱟᱫᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱤ, ᱦᱟᱹᱱᱤ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱫᱟᱫᱟᱭ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱰᱚᱠ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱩᱱᱤ ᱪᱟ ᱨᱮ ᱨᱤᱥᱤᱵᱟ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱢᱟᱢᱚ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱵᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱥᱚᱨᱚᱡᱽ᱾ ᱪᱚᱞ, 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 ᱵᱚᱰᱚ ᱢᱟᱪᱮ᱾ ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟ ᱥᱟᱧᱪᱟ᱾ अच्छा, अच्छा। ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱞᱮᱫ ᱠᱚ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾